Sabaanız hayır olsun, saygılı siircilär. Gagauz Eri Üüretim Bakanı her yıl okulların reytingini kurêr. Bu yıl gimnaziyaların arasında Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyası ikinci eri aldı. Bu okulun üüredicileri hem dä üürencileri türlü sferalarda başarılı oldular. Nasıl kazandılar başarıları üüredicilär hem dä üüredicilär? Studiyamızda lafedecez. Musaafirlerimiz studiyamıza geldilär. Vera Arakilän, gagauz dili hem literaturası üüredicisi, hem dä Nadejda Gaydarcı, dokuzuncu klasın üürencisi. Sabaanız hayır olsun. Hayır olsun. Nasılsınız? İiyiz. İisiniz. Da. Öncelikle kutlêêrım sizi bu gözäl ödüllän, bu gözäl çalışmalarınızlan. Sevineriz, hodullanêrız. Ani bizim çalışmamıza koydular kantara da ödül verdilär ki biz aldık ikinci eri. Deyni kabletmää bu eri çalıştık hepsimiz barabar. Hem üürenicilär, hem üüredicilär, analar, bobalar. Salt barabar bir erdä biz geleriz bu uura. Yalnız yok nicä yapmaa bunu. Anaların, bobaların umudu bizdä. Bizim umudumuz uşaklarda, hem analarda, bobalarda. Onun için te bu baalantıylan biz yavaş-yavaş çalışmamızlan, kendi terimizlän geleriz bu uura. Üüsek uura, da sevineriz, ani bizdä bu oldu. İleriyä dooru da çalışacez bu uurdan aşaa inmemää, kalkmaa vartaan eri. Bilerim, ani bu haberi kazandınız, kablettiniz, duydunuz üürencileri kutlarkana. Geçennerdä Üüretim Bakanı yortuda, üüredicilerin yortusunda kutladı üüredicileri hem dä başarıları verdi, nişannadı hediyelerni. Hem dä orada, elbetki, nişannandı sizin gimnaziyanız, ani aldınız ikinci eri. Nasıl kablettiniz bu haberi bölä gözäl büük yortuda? Bizim müdürümüz Anna Konstantinovna bulundu bu yortuda, hem başka üüredicilär. Bu bizä bir haber ansızdan geldi. Biz hiç yoktu umudumuzda da, çalışmaa çalıştık, işledik bütün yıl. Ama bilmärdik, ani biz girecez bu ödülä da bu başarılar olaceklar ölä faydalı hem önemli bizä. Bizä haber etti bizim müdürümüz, yazdı bizä, ani ölä bir islää haber var, biz ikinci eri aldık. Açan da yortudan sora geldi okula, topladı bizi hepsimizi, şükür etti, kutladı bizi. Da biz havezlendik ileri dooru da çalışmaa, işlemää da bu erdän ileri gitmää ya da bu uurda bulunmaa, ama aşaa inmemää. Allahın yardımınnan çalışacez. Gözäl. Çalışarkana gerçektän düşünmersin, bekim, ani alacam ilk eri mi, ikinci eri mi, yılın sırasında ölä. Ama açan bölä yarışmalar var, bölä reytinglär geçirerlär, ozaman dersin, boşuna çalışmadım, ölä mi? Elbetki, bän kayılım sizinnän, hem bu reyting oldu şindän birkaç yıl geçer. Da isteerim sölemää, ani biz diil ilk sıra aldık bu eri. Biz vardır taa olduyduk ikinci erdä, üçüncü erdä, beşinci erdä vardır olduyduk da, türlü-türlü, ama çalışêrız. Herzaman çalışmaa da kaybetmemää bu erleri. Gözäl. Nadejda, isteerim sorayım, nasıl keyfin, nasıl çalışmalar okulda giderlär? Üüretim prosesi nasıl? Nasıl baalantılar kurulêrlar üüredicilärlän, üürencilärlän? Üüretmäk prosesi bizdä okulda geçer, geçer pek islää, üüredicilär üürenicilärlän Yardımcı olêrlar. Yardımcı olêrlar, annêêrlar biri-birini. Terbiederiz sizi, üürederiz sizi. Şindi ölä belli oldu, ani sizin gimnaziyanız ikinci eri aldı. Nasıl, isteerim annayım üürencilerin duygularını, ani bän üürenerim en ii gimnaziyada, Gagauziyanın en ii gimnaziyasında. Bän pek kısmetliyim, ani üürenerim Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında. Biz dä kısmetliyiz, ani var bizdä bölä gözäl uşaklar, angıları severlär gagauz dilini, üürenerlär. Nasıl geçer derslär, nasıl üüretim prosesi geçer? Prosesi bizdä geçer pek islää, üüredicilär üürenicilärlän pek islää annaşêrlar. Annaşêrlar. Baalantı yapêrlar. Baalantı yapêrlar. Hazırlêêrlar türlü. Hazırlêêrlar türlü meropriyatiyaları, türlü yarışmakları. Yarışmakları da. Gözäl. Vera Afanasyevna, bilerim, ani sizin gimnaziyanız başarılı multilingval üüretim sistemasınnan, gözäl burada, üüsek burada geçiriler, üüredicilär hem dä üürenicilär bilingval derslerindä iki dildä lafederlär. Rusça, gagauzça, rusça, inglizçä, rusça, rumınca. Nasıl geçer bu derslär? Ne kadar onnar faydalı, önemli sizin bakışınıza görä? Biz katıldık bu programaya birkaç yıl geeri. Da bizim üüredicilär götürerlär iki dildä. Bir urokta varınca iki üüredici götürsün, deyecez hem rusça, hem moldovanca, rusça, ingliz dilindä, rusça hem rumınca. Bundan kaarä uroklardan biz taa hazırlêêrız türlü yortuları. Da yapêrız bu yortuları iki dildä. Rus dilindä hem rumın dilindä, öncä bän söledim, gagauz-rus, ingliz-rus dilindä. Ama regional yortusunu hazırladık geçän üürenmäk yılında, açan yortuyu hazırladım, dört dildä geçti bizdä. Angısı baalıydı dünnä ana yortusunnan, dilin yortusunnan, angısı geçer fevralin 21-indä. Da biz baaladıydık bu yortuylan. Da götürdüydük, yaptıydık bir yortu dört dildä: moldovan, gagauz, rus hem ingliz dilindä. Uşaklar böldüydük dört bölümä, da onnarlan geçirdik bir oyunu, neredä onnar cuvap ettilär hem gösterdilär kendi becermeklerini bu dört dildä. Baaladık onnarı bir erä da yaptık onnar. Açık urokları vererlär üüredicilär, çalışêrız herbir aralıkta selämneşsinnär bizimnän, lafetsinnär, konuşsunnar. Diil salt rus dilindä deyecez, ama rumın dilindä, gagauz dilindä, ingliz dilindä. Aftaları hazırlêêrız hep türlü dillerdä. Deyni uşaklar annasınnar, ani dilleri lääzım bilmää. Ne kadar taa çok dil bileceklär, taa zengin olaceklar yaşamasında. Hem olacek kolaylık gitmää başka devletlerä, kendilerini bulmaa yaşamakta. Dooru mu, Nadejda? Ne kadar taa çok dil bilersin, o kadar taa ii. Bän kayılım. Kayılsın. Bölä gözäl uurda yortuları geçirmää hem dä kolay diil, çok dillerdä birliktä bir erdä. Nasıl kablederlär uşaklar bu teklifi, analar-bobalar yardım ederlär mi yapmaa? Yardım ederlär, annêêrlar, zor geler, diil kolay, söleerim sizä açık bunu, ani diil kolay. Da diil bir sıra toplanêrız da taa uroklardan aşırı buluşêrız, düşüneriz, nicä yapmaa, nicä olsun taa gözäl, taa dooru, taa becerikli. Hepsi çalışêr ölä, deyni adım-adım, yavaş-yavaş koysunnar birär kendi sözünü dä bir erä toplamaa, deyni olsun faydalı. Hem uşaklar bunu tutsunnar aklısında, hem annasınnar, ani bu büünkü gündä lääzımnı iş, faydalı iş. Bundan kaarä bilerim, ani dersleri dışarda da geçirersiniz. Geçireriz. Nasıl olêr bu derslär, nasıl geçirilerlär onnar? Çünkü okullarda, gimnaziyanın içerilerindä bu birazçık başka. Açan geçirilersin başka tarafına, sanêrım ki, uşaklar başka türlü birazçık onu kablederlär, bu dersi, ölä mi? Da, bän kayılım sizinnän, başka formalarda geçerlär, neysä göstererlär kendi becermeklerini. Biz dä çalışêrız eniletmää, enicesinä bakmaa, başka türlü, ne soy eniliklär var, kullanmaa onnarı büünkü gündä, hepsi tehnologiyaları deyecez, hepsi instrumentleri, deyni olsun onnara da taa kolay, hem havezlendirmää onnarı, zerä diil kolay bu işi yapmaa. Çok geler uşaklara, hem lääzım brakmasınnar, kaybetmesinnär üürenmäk proţesini. Burada da lääzım hazırlanmaa, yapmaa başka işleri, terbiye etmää onnarı, annasınnar, ani bu lääzımnı, faydalı iş. Da onun için hepsini barabar çalışêrız yapmaa. Saa olsunnar analar, bobalar, annêêrlar, ani biz dooru yoldan gideriz, isteeriz kolaylatmaa, ilettirmää onnarın yaşamasını. Çünkü bilärkän çok dil, onnar varınca kendilerini türlü sferalarda, türlü erlerdä, devletlerdä bulsunnar. Onnar şindi taman bulunêrlar o, deyecez, zamanda, açan onnar lääzım kendileri annasınnar, ne onnar isteerlär, ne soy yolu ayıraceklar, ne soy zanaatı ayıraceklar. Da olsun onnarın birkaç kolaylıı, diil pak bir yolu olsun, ama birkaç yol. Da te baksınnar, düşünsünnär, angı yolu ayıraceklar. Bunu lääzım iilennettirsin onnara üüredicilär hem analar, bobalar. Dooru şindi sölediniz. Çünkü çoyu, ne deyim, çoyu, hepsi üürenicilär bakarkana üürediciyä, üüredici örnek olêr, üüredicinin sözleri çok vakıt kalêr akıllarında uşakların da çoyu hemen bu lafçazlardan, bu nasaatlardan kendi yollarını ayırêrlar üüredicilerin nasaatlarından. Bän bölä bulêrım. Onun için herzaman üüredici gelärkän bizä studiyamıza, herzaman deerim, baş iilderim önünüzdä sizin çalışmalarınız için. Çünkü bu çok zor, çok zor iş, ama çok önemli, çok faydalı. Çok sıra sizä dä danışardık, siz dä bizim yortulara gelärdiniz, çıkarardınız bizi. Vardır, barabar yaptıydık sizinnän hep bizim meropriyatiyaları. Onun için uşaklar da bunu görerlär, ani biz bir baalantı tutêrız türlü sferadan insannarlan, taa çok teklif ederiz, gelsinnär okula da barabar yapalım seminar deyecez, ya da tombarlak masa, ya da bir buluşmak, taa çok onnara annatsınnar, sölesinnär, göstersinnär, da meraklansınnar bizim yaşamaya, bizim eniliklerä. Ne türlü uroklara, derslerä uşaklar taa havezlän yaklaşêrlar, hazırlanêrlar, onnar, angıları geçiriler dışarıda, te, bekim muzeydä bir erdä, bekim başka erdä. Çünkü bu ölä serbest bir format, neredä varınca bol-bol sormaa, taa çok soruş koymaa, bölä. Bän sevinerim, ani bizim gimnaziyada, okulumuzda var ölä odalar, neredä toplantılar geçerlär, büük, çok kişilerä deyni deyecez. Hem sport odasında, hem yortu odasında, muzeyimiz var, neredä hep yapêrız bu yortuları, buluşmakları, yarışmakları hepsini. Da var kolaylıımız kaplamaa çoyunu. Da hepsicii görsünnär, pay alsınnar, katılsınnar, göstersinnär kendi becermeklerini. Nadejda, sän dokuzuncu klastaysın. Bilerim, ani anan da üüredici. Bilerim, ani üüredicilärlän dä, işiderim, ani üüredicilärlän çok gözäl bir atmosfera sizdä, gimnaziyanızda var. Kimin nasaatlarınnan, bekim, yaşêêrsın, kimin nasaatlarına görä, bekim, seçtin mi, ne türlü zanaatta sän gidecän? Bana pek yakın jurnalistika. Ne gözäl. Da bän isteerim baalamaa benim zanaatımı dilinin genişletmesinnän. İsteerim götürmää türlü meropriyatiyaları gagauzça, türlü programaları gagauzça. Bravo. Vera Afanasyevna, bu çok gözäl, şindi işittik bu lafları, çünkü üüredici duyarkan, ani üürenci isteer ilerletmää kendi bilgilerini gagauz dilindä, gagauzça lafetmää, gagauzça üürenmää ileri dooru hem dä, elbetki, götürmää programmaları, olmaa jurnalist, bu çok önemli bir iş. Bu da, bunda da sizin büük katkınız var. Da, dooru söleersiniz, esap aldınız. Nadä çalışêr, lafeder gagauz dilindä, büün o birazçık dalgalandı, duyêrım bunu, çünkü bilerim onun becermeklerini. O serbest lafeder, pay alêr bizdä hepsi yortularda, bizim uroklarda gagauz dilindä en ii üüreniciyka, olimpiadalara katılêr, bu yıl da gidecek, Allahın yardımınnan. Her erdä ne çalışêrız, yapêrız, o her erdä katılêr. Şindi üüredicilerin profesional gününnän çıkardı hem kutladı bir video material, neredä bizi gözäl kutlêêr. Biz sevineriz, sevineriz. Adım-adım, yavaş-yavaş, sanêrım, ani o kaldıracek taa üüsek uura ana dilimizi, kendi lafetmäk uurunu, gramatikada da becerer, yazêr. Da onun ayırmak zanaatını ileri dooru, sanêrım, ani getirecek ona çok fayda. Elbetki. Bilerim, ani gimnaziyanızda üürencilerin nasaatı. Da, da. Bilerim, Nadejda orayı da katıldıydı geçti yıllar. Nasıl gider proţes, nasıl uşaklar katılêrlar, nelär yapêrlar, ne neetlenerlär yapmaa, programmaları, nasıl siz onnara yardımcı olêrsınız bu uurda? Geçän yıldan çekettilär biraz başka türlü düzmää bu çalışmayı, üürenicilerin nasaatını, deyni onnar taa çok göstersinnär kendilerini hem serbest çalışsınnar, üüredicilerin diil yardımınnan, ama uşakların yardımınnan barabar yapsınnar o işleri, o nesoy onnar isteerlär görmää hem çözmää problemaları varsaydı. Onnar annêêrlar, ani onnarın sözü geçer, hem onnar var nicä katılsınnar üüredicilerin proţesinä, gelsinnär bir nasaatlan, deyecez, ya da bir problemaylan, ne isteerlär onnar sölemää, onnarın şindi serbest kolaylıı var, gelsinnär da bunu yapsınnar hem sölesinnär. Seçerlär da ayırêrlar üürenmäk nasaatını hep nicä büüklär, onnara da hep ölä verildi kolaylık, göstererlär kendi programmasını herbir klastan üürenicilär, sora ayırêrlar, başı kim olacek, da gelerlär, yapêrlar bu proţesi, nicä geçer büük insannarda, açan giderlär seçmää, deyecez, başkanı ya da Halk Topluşunu, başka bizim seçmäk işlerini. Ne kadar yardımcı olêrlar uşaklar üüredicilerä? Çünkü onnarın bir, ölä deyecez, kurultayı var. Üüredicilär taa üüsek, elbetki. Ama te bu baalantı için isteerim sorayım, ne kadar lääzımnı hem ne kadar faydalı te bu gençlerin toplumu? O faydalı, o lääzım olsun. Herbir okulda, herbir klasta var, deyecez, ölä uşaklar, angıları var nicä götürsünnär, gitsinnär ileri, da onnarın ardına gitsin başka uşaklar. Onnar belli işlän okuldan, nesoy onnar ileri dooru götüreceklär hem olaceklar. Belli kim olêr lider, belli kim taa aşaada, da biz onnarı çalışêrız toplamaa da sölemää, ani siz becereceniz, sizdä olacek, siz lääzım gidäsiniz ileri, çekediniz, alınınız yapmaa onu-bunu. Ama isteerim sölemää, ani onnarın da çok var islää, önemni fikirleri, da biz dä onnarı sesleeriz. Diil pak onnar bizi, ama biz dä onnarın artlarına gideriz, çünkü onnar enicä çalışêrlar hep, biz dä geeri kalmamaa onnarlan. Onun için barabar, biraz onnarın tarafından, uşakların, üürenicilerin, biraz üüredicilerin, ne zaman da katılêr analar, bobalar hep ara saatta, da barabar olêr, işlerimiz gider ileri dooru. Çok gözäl. Onnar da hep annadêrlar, nicä lääzım işlemää, nicä lääzım götürmää işi, var programmaları, var plannarı, onnara görä çalışêrlar, işleerlär bizim Genel üüretmäk müdürlüündä, hem dä herbir okulda genä var o üürenicilerin nasatı. Gözäl-gözäl annattınız, sıraladınız. Ondan da belli çıkışlar, bütün komanda çalıştı da kazandı bu ikinci eri. Olmaa en ii gimnaziya Gagauziyada, bu çok üüsek bir nota. Da, biz çalıştık reytinga görä, herbir onun uurunda götürmää ölä işi, deyni biz kabledelim üüsek notaları da, nicä görersiniz, biz becerdik bunu yapmaa. İleri dooru da hep çalışacez üüretmäk proţesini götürmää, sora multilingvizmi, genişletmää gagauz dilini, hepsini ne lääzım, ne isteniler büünkü gün, biz ileri dooru da çalışacez. Hem şükür ederiz, ani bölä üüsek nota, bölä kantarlamak, hem bölä ödül bizä yapıldı, verildi. Üüretim proţesi gider. Bekim biraz açıklayacınız, neler ölä plannêêrsınız, ölä bekim büük olaylar geçirmää, interesli, barabar uşaklarlan. Biz işledik, çalıştık te, deyecez, bu ay, bakmaa, ne biz alacez esaba, ne biz yapacez, ne ilerledecez ileri dooru, hep bu programalara görä. Biz onnarlan ileriye dooru da işleyecez. Katıldık gagauz dilin dä genişletmesinä, katıldık multilingvizmaya da genä hep, düzdük programaları hepsicini, ne yapacez, ne geçirecez, üüretmäk proţesindä dä hep ölä analarlan, bobalarlan, başka, deyecez, okullarlan hem insannarlan, angıları götürerlär fayda hem yardım ederlär bizim üüretmäk proţesini götürmää bütün yıl. Hepsimiz hepsini yazdık, koyduk esaba, aldık, ne var kötü tarafı, neredä lääzım taa işlemää, neredä nesä uurda gider, da ileriye dooru çalışacez hep işlemää. Bän kutlêêrım sizi, hem üürencileri, hem dä üüredicileri bu üüsek notaylan, çalışmalarınız başarılı olsunnar herzaman, olsunnar mutlu uşaklar, analar, bobalar sizin çalışmalarınıza. Yolunuz açık olsun, saalık, kısmet hem dä usluluk olsun. Sizin dä var, isteersiniz, varsa kolayınız, buyurunuz da kutlayınız. İsteerim da şükür etmää bizim kolektivi, bizim üüredicileri, bizim müdürümüzü Anna Konstantinovna Botaşan, ani menecerleri, onnar toplu biz işleeriz ki barabar yapêrız bu işi, bir kişi yok nicä yapsın. Onun için üürenicilerin, üüredicilerin, anaların, bobaların yardımınnan biz geldik bu üüsek uura. İsteerim şükür etmää, ani bu üüsek notayı bizä koydu Genel üüretmäk müdürlüü hep, da dileerim saalık hepsinä, ileriye dooru da çalışmaa, işlemää, katılmaa, üüsek uura götürmää işimizi, çalışmamızı. Saa olasınız, Nadejda, senin kutlamaklarını hepsi üürencilerä, üüredicilerä. Buyur. Bän dä isteerim şükür etmää Vera Afanasyevnayı, ani o terbiä eder, üüreder beni lafetmää gagauzça. Çok saa olun hepsi üüredicilerä. Biz dä sizä şükür ederiz. Saa olunuz, ani geldiniz büün programamıza. Taa bir kerä büük kutlamakları sizä, sizin çalışmalarınıza. Saygılı siircilär, studiyamıza büün musaafirlerimiz Stepan Kuroglo adına gimnaziyasından geldilär. Vera Arakilän, gagauz dili hem literatura üüredicisi, hem dä Nadejda Gaydarcı, 9-cu klasın üürencisi. Programamızı ilerlederiz.